Alura, bundì a tücc, la turna finalment la rubrica püssé bèla de YouTube, cioè Parlà lumbard incö. Mi sun semper el Pietro Cociancich e sun chì a Sanasà, in Lumelina, in pruvincia de Pavia, cunt el sciur Renato Murelli. Ecco, cusa l'è che em fa incö? Perché sun vegnü chì a disturbàt? No, dillo tu. No, te, che l'è una dumanda. Alura, al Pedar m'ha fai una serie ad dumand sü micha s'disan certi termin int al nòst dialèt ad Sanasà. E me ho cercà da rispond. Certo, una quaidüna ja sava no, però insoma, cunsultand al nòst glusari che avam fai 5 o 6 an fa, ecco, avremo modo da cuntintà i sò richiest. Perché al Pedar l'è molto meticoloso, per saver la rava e la fava. L'è un po' un problema, ma sun propi cuntent, anca perché lü l'è propi una persona de quei che ghe n'è pü. E dunca l'è semper un piasè vegnì chì, l'è la segunda volta che vegni chì, speri che ghe sarà almanco una terza, una quarta. E pö, e soprattüt al pranz anual dal dialèt che faruma st'autüm. Sperem. Sarà el quart, sì. Quindi te devi vess. Quand l'è che sarà? St'autüm, ottobre, novembre, poi ti saprò. Vedarem. D'accordo, speri de vegnì. Me piasaria, me piasaria propi de bun. Alura, se vedum e grazie Renato e bona giurnata a tücc. Bon sabet e bona dumenica. Ciao.